Weszła nowô òsoba, spòsobnô i młodô, ji chùtczé zawitanié, ji rost z ùrodą, ji strój zwrócył wezdrzenié. Wszëtcë jã witelë, le òkróm Tadeùsza wszëtcë tu jã znelë. Przepaszé miała cenczé i sztôłtné, piers pòwôbną, sëkniã materiałową, różewą, jedwôbną, liwk wëcãti, kòlnérzik z kòrónków, rãkôwczi krótczé. W rãce krącëła wiejôk dlô zabôwczi, bò nie bëło gòrączczi. Wiejôk złotawi, pòwiéwając, rozléwôł wkół deszcz skrów jasnawi. Głowa widzałô, w krózle zawiniãté włosë, w parmã plotłé stążkama róż jak twélką kłosë. Westrzódka brelant, nibë zakrëti òd òczu, swiécył sã jakno gwiôzda w kòmétë warkòczu. Czësto swiãtny òbleczënk, szeptelë niejedny, że za bògati na wies i na dzéń pòwszédny. Nóżków, chòc sëkniô krótkô, zdrok nie òbôczi, bò jidze baro chùtkò, biegô, a nie kroczi. Jak jaczé pùpczi, chtërne na Trzech Królów swiãta przesuwają w jasełkach ùkrëté knôpiãta. Nëka i wszëtczich letczim ùdżibã witała, sadnąc na placu dlô se òstawionym chcała. Cãżkò bëło, bò stółków dlô gòscy nie sygało. Na sztërzech ławach sztërë rédżi jich sedzało. Bë mùsza régã rëszëc czë ławã przeskòczëc. Zdarno midzë dwie ławë rozmiała sã wtłoczëc. Pòtemù midzë régą sedzącëch a stołã jak bilardowô kùgla toczëła sã kòłã. W biegù trącëła krótkò młodégò waspana, zadza gùbą òd sëkni ò kògòs kòlana, wëpùrgnãła sã letkò i w nym roztrzãseniu na pana Tadeùsza wspiarła sã remieniu. Przeprosa gò pòczestno, tej na swój môl sadła, midzë nim a strëjulkã. Ale nick nie jadła, leno rëcha wiejôkã. To wiejôka tëpką krącëła, to nen kòlnérz ze brabancką knëpką pòprôwiała, to letczim cyrniãcym rãczi smùkała włosów loczi, szléfów jasnëch pãczi. Ta przerwa gôdków déra ju minut ze 4. Timczasã w kùńcu stołu wpierw cëché szmërë, pòtemù sã zaczãłë półgłosné rozmòwë. Chłopi swòje dzysdniowé rozsądzelë łowë. Asesora z Rejentã wzmògła sã do czarta corôz głosniészô sztridka ò kùsygò harta, chtërnégò waspón Rejent tak bùsznił sã mienim, bò nen pies do czënieniô miôł z zajca schwëcenim. Zôs Asesor przeswiôdcził na złosc Rejentowi, że chwała nôleżi sã te psu Sokòłowi. Tej pitelë sã jinëch, le wszëtcë dokòła brelë stronã Kùsygò abò téż Sokòła. Ti jak znôwcë, ti znowa jak naòczny swiôdczi. Sãdza na drëdżim kùńcu do nowi sąsôdczi rzekł półgłosã: Przeprôszóm, më mùszelë sadac, niemòżebno wieczerzë na pózni òdkładac. Gòsce głodny, chòdzëlë dalek tam w pòle. Jô mëslôł, że dzys z nama nie bãdzesz przë stole. Rzekł, a z Pòdkòmòrzim przë pełnym czelëchù ò pòliticznëch sprawach rozmôwiôł pò cëchù. Czej tak zajãté bëłë stołu stronë òbie, Tadeùsz przezérôł sã nieznóny òsobie. Wdarził so, że za pierszim na nen môl wezdrzenim wëzgòdnął zarô, kògò miało bëc sedzenim. Czerwònił sã, serce mù biło nadzwëczajno. Rozwiązanié swòjégò cknieniô widzôł tajno. Tej bëło namienioné, bë przë jegò bòkù ùsadła wej ta piãknosc widzónô we smrokù. Prôwda, zdôwała sã terôz rostã spòsobniészô, bò òblokłô, a téż strój pòwiãkszi, zmniészi. Włosë ù tamti widzôł krótczé, jasnozłoté, a ù ti cemné, dłudżé zwijałë sã splotë. Farwa mùsza pòchadac òd słuńca parmieni, chtërnyma przë zôchòdze wszëtkò sã czerwieni. Twarzë w nen czas nie dostrzégł, bò chùtkò zdżinãła, ale ùdba twôrz snôżą wëzgadiwac chcała. Òn mëslôł, że gwës miała czôrniasté òczãta, biôłą twôrz, róż gãbùlkã jak wisznie blëzniãta. Ù ti nalôzł pòdobné òczë, gãbã, lica. Mòże w latach bëłabë nôwikszô różnica. Ògrodniczka dzéwczëczką zdôwała sã małą, a ta pani niewiastą ju w latach dozdrzałą. Leno młodzéż w snôżotë mãtrëkã nie wzérô, bò bëniel równak białkã jak młodą òbzérô. Knôpù kòżdô snôżota tak je rówieniczką, jak czëstémù kòżdëchnô mùleczka prawiczką. Tadeùsz, chòc tej miôł lat prawie 20 i òd małoscë mieszkôł w Wilnie, w wiôldżim miesce, miôł za dozérã ksãdza, chtëren gò pilowôł i w dôwnëch òstrëch normach wej jegò wëchòwôł. Tak tej Tadeùsz przëwiózł w ne stronë rodzynné dëszã czëstą, żëwą ùdbã, serce niedowinné. Leno razã niemôłą chãtkã na swawòlenié. Ju z górë miôł pòmëslënk, chòc so pòzwòlenié ùżëwac na wsë rëchli zbróniony wòlnotë. Wiedzôł, że je spòsobny, béł rësz, młodi do te, a w spòsobie pò starszich wzął karsznotã i zdrowié. Miôł przezwëskò Soplëca. Wszëtcë Soplëcowie są, jak je wiedzec, mòcny, celesti i karsz całi. W żôłnérce niedoscygłi, w nôùkach mni dbałi. Tadeùsz sã òd starków swòjich nie òdrodzył. Bëlno na kòniu jezdzył, piechti dzyrskò chòdzył. Tãpi nie béł, le mało w nôùce pòstąpił, chòc strij na wëchòwanié niczegò nie skąpił. Òn wòlôł z flintë strzelac abò szablą robic. Wiedzôł, że jegò chcelë do wòjska spòsobic, że nawet òjc w zôpisu béł tej taczi wòlë. Wiedno do bãbla tesknił, czej tam sedzôł w szkòle. Ale strij narôz pierszi ùmëslënk òdmienił. Kôzôł, żebë przëjachôł i żebë sã żenił, i òbjął domôcëznã. Òbiecôł w zôczątkù dac môłą wies, a pózni całosc te majątkù. Ne Tadeùsza cnotë, dobrëctwa prôwdzëwé scygnãłë zdrok sąsôdczi i òczë bôczlëwé. Zmierza jegò sztaturã sztôłtną i wësoką, jegò remiona mòcné, jegò piers szeroką i wezdrzała na skarniã, jakô sã żôlëła, czej òna le pò bënlu òczama chòdzëła. Ti pierszi lãklëwòscë ju czësto òbniechôł i zdrzôł na niã drist òkã, w jaczim płom sã rëchôł. Òna téż zdrza na niegò i sztërë zdrzenice gòrałë jak rorôtné procëm se gromice. Pierszô z nim pò francëskù zaczãła rozmòwã. Wrócył z miasta, ze szkòłë, òna jinô głowa, ò ksążczi i ùtwórców bëła jegò zdaniô cekawô, z ùdbë wëcyga na nowò pitania. Le pòtemù zaczãła gadac ò malowinie, ò mùzyce, ò tuńcach, nawet ò rzezbinie. Dokôza, że znô bëlno pãzel, nótë, drëczi. Òn na tëli nôùczi stôł sã czësto dzëczi. Òn miôł strach, żebë tej béł na wësmiénié dóny. Jikôł sã jak przed szkólnym ùczniã pòstawiony. Szczescym, że szkólny snôżi, nie òstrą miôł minã. Wëzgòdła jegò lãkù sąsôdka przëczënã. Tej gôda ò mni mądrëch i procëmnëch sprawach, ò wiesczégò pòżëcô zmùdach i przesprawach, i jak sã bawic trzeba, i jak czas pòdzelëc, żebë żëcé ùmilëc i wies rozwieselëc. Tadeùsz òdpòwiôdôł terô jesz barżi smiele, w pół gòdzënë ju òni skamrôcony bëlë. Zaczãlë nawet môłé szpôsë czë sprzéczczi. W kùńcu pòstawia przed nim trzë z chleba kùgleczczi. Trzë òsobë na wëbiór, wzął nôblëższą sobie. Pòdkòmòrzónczi na to zmôrlëłë sã òbie. Sąsôdka zasmiała sã, le nie pòwiedzała, kògò téż ta szczestlëwô kùgla òznôczała. Jinaczi bawilë sã w drëdżim kùńcu stoła, bò tam w nym sã wzmòcnilë partnicë Sokòła. Na partëjã Kùségò bez lëtoscë wsedlë. Sztrid béł wiôldżi, jedny jedzë ju nie jedlë. Stojąc a pijąc bëlë z grzénim rozkrącony. Z nich nôbarżi pón rejent béł tam rozjurzony. Zaczął, a tej ò swòje wiedno sã toklowôł. Szantolił sã tak baro, jakbë je malowôł. Béł przódë adwòkatã pón rejent Bòlesta. Zwelë gò kaznodzeją, bò òn lubił gesta. Terô rãce przë bòkù trzimôł, w tił zdżął łokce, z remionów wetknął pôlce i długawé nokce. Pòkôzôł dwa tidórczi chartów tim òbrazã. Prawie rzecz kùńcził. Wëczha! Më pùscëlë razã, jô i asesor razã, jak jaczé dwa kùrczi jednym pôlcã spùszczoné dëcht z jedny dwarurczi. Hene, rëgnãlë, a zajc jak strëna, mëk w pòle, psë slôdë, rzekł, a rãce cygnął wzdłuż pò stole i pôlcama gón chartów ùdôwôł dzëwaczno. Psë slôdë, ju òd lasa òdbiegłë, aże patrzno. Sokół szedł w przódk, mëk, welech pies, ale ùwzãti. Leno ò tëli, ò pôlc miôł Kùségò wzãti. Jô wiedzôł, że nie trafi, zajc je wãdoszewi. Smëknął nibë prost w pòle, psë za nim jak dzëwi. Chitri mëtk, skòrno le czuł wszëtczé chartë w grëpie, tej na prawò dôł kòzełk, za nim żma psów sëpie. Głëpcë! Òn zôs dôł w lewò, jak zrobił dwa sajdë, psë znów w lewò, a òn w las, w nym Kùsy gò gajdë i hams! Krzikł pón rejent, nad stołã skłoniony. Béł swòjima pôlcama w drëdżi kùńc jidzony. I hams Tadeùszowi rëknął kòle ùcha. Tadeùsz i sąsôdka tim głosu wëbùchã niespòdzajno ùrzasłi prawie w pół rozmòwë, òdcygnãlë òd sebie dëcht niechcąco głowë, jak ne czëpë drzewiãtów wespół sparłãczoné, czej je wicher rozerwie. I rãce zbliżoné do se, pòd stołã leżąc, narôz w tił ùcekłë. I dwie skarnie sã w jednã czerwònosc òblekłë. Tadeùsz nie chcôł zdradzëc swégò rozprzenieseniô. Prôwda, rzekł, mój Rejence, prôwda bez wątpieniô. Kùsy piãkny chôrt w sztôłce, żelë równo chwëtny. Chwëtny? Krziknął pón Rejent. Mój pies fawòritny, żebë ni miôł bëc chwëtny? Tej Tadeùsz do te cesził sã, że tak piãkny pies ni mô nôremnotë. Żałowôł, że gò leno widzôł, czej wëchôdôł z lasu. I że jegò wôrtnotów pòznac ni miôł czasu. Lëtwò, tatczëzno mòja, të jes jak to zdrowié. Kùli cã trzeba trzëmac, nen leno sã dowié, chto cã stracył. Dzys snôżosc twòjã w całi zdobie widzã i òpisëjã, bò tãskniã pò tobie. Swiãtô Panno, co Jasny brónisz Czãstochòwë i w Òstri swiécysz Brómie. Të, co gard zómkòwi nowògródzczi zastôwiôsz z jegò wiérnym lëdã. Jak mie, dzeckò, do zdrowiô tej jes wróca cëdã, czej òd płaczący matczi pòd twòjã òpiekã òfiarowóny, martwą jô pòdniósł pòwiekã i zarô jô mógł piechti do twëch swiątnic progù jic za wróconé żëcé pòdzãkòwac Bògù. Tak nas pòwrócysz cëdã na stronã tatczëną. Timczasã niesże mòjã dëszã ùtãsknioną do tëch ùrzëmków lesnëch, do łąków zelonëch, wej szerok nad mòdrawim Niemnã rozcygnionëch, do pòlów malowónëch zbòżã wszelczim wnetka, òzłocónëch pszénicą, pòstrzébrzónëch żëtkã, gdze je raps bùrsztinowi, bùkwita bielëchnô, gdze czerwòni sã kléwer jak brutka calëchnô. A wszëtkò je zrzeszoné, nibë sznurã, miedzą zeloną, na ni tam sam cëché krëszczi sedzą. Strzód taczich pòlów przódë, na strëdżi òkraju, na ùrzmie niewësoczi, w tim brzozowim gaju, stojôł pańsczi dwór z drzewa, ale spiarti mùrã. Z dôla scanë sklëłë sã jak bielëchnô kùra. Tak baro, bò w pòwidze cemny zelonoscë paplów, co jegò brónią, czej wietrzëskò chłosce. Chòc domôctwò niewiôldżé, kò wszãdze chãdodżé. Stodołã miało wiôlgą, a kòl ni trzë stodżi żniwa, co sã pòd dakã dëcht zmiescëc ni mòże. Widzec je, że òkòlé bògaté je w zbòżé. I widzec pò kòpicach, co zdłuż i wszérz smùgów swiécą gãsto jak gwiôzdë. Widzec z lëczbë płëgów, co òrzą ju wczas plónë bëlnégò ùgòru, czôrnozemné, téż gwësno nôleżné do dwòru. Tak dobrze dozéróné jak w ògrodze grządczi, że wejle w chëczë są dostónk i pòrządczi. Bróma szerok òdemkłô przechôdôlcóm głosy, że je wszëtczim gòscynnô i dëcht wszëtczich prosy. Prawie briką w dwa kònie sóm pańc młodi wjachôł. Czej òkrącył pòdwòrzé, dëcht przed dóm zajachôł, tej wëlôzł z briczczi. Kònie òstawioné same, skùbiąc trôwã, cygnãłë pòmale pòd bramã. We dwòrze pùsto. Dwiérze na nen gank zamkniãté na skòbel, a skòbel jesz wej teblã przetkniãti. Rézownik do fòlwarkù nie szedł słëgów pëtac. Òdemkł, wnëkôł do chëczë, chcôł jã sóm pòwitac. Ju dôwno doma nie béł, bò w daleczim miesce kùńcził nôùkã. Kùńca tak dożdôł kùreszce. Wbiégł i òkã chcëwie scanë starodôwné òbzérô lubno, czejbë swòje znóné dôwné. Te same widzy zachë, te same òbicô, z chtërnyma sã zabawiac lubił òd pòwicô. Le mni wiôldżé, mni snôżé, jak sã przódë zdałë. I te same pòrtretë na scanach wisałë. Tuwò Kòscëszkò w sëkni krakòwsczi, z òczima pòdniosłima jaż w niebò, miecz rãkama trzimô. Taczim béł, czej przësygôł na stãpniach wôłtôrzów, że tim mieczã wënëkô z Pòlsczi trzech mòcarzów, abò sóm na nim padnie. Dali w pòlsczim kludze sedzy Rejtón żałosny, bez wòlnotë, w biédze. W rãce trzimô nóż, òstrzim prost na klina stronã, a kòl nie leżi Fedón i żëwòt Katona. Dali Jasyńsczi, bòrénk piãkny i pòsãpny. Òkóm Kòrsôk, drëch jegò taczi niedostãpny. Stoją na szôńcach Pradżi, na grëpach Mòskôli i tną nieprzëjacelów. Praga wkół sã pôli. Stojący stôri zédżer, z nym zwónkã do graniô, w szpini, w nym zarô pòznôł w jizbiszczu do spaniô, i tej z dzecną redotą terô scygnął za sznurek, bë stôri Dąbrowsczégò znôw ùczëc mazurek. Biegł pò całi chëczë i szukôł dwórznicë, gdze żił 10 lat temù, czej miôł dzecné lice. Wchôdô, copnął sã, czësto jaż sã zaùrocził. Taczé scanë. W nich jizbã białczëną òbôcził. Chtëż bë tu mieszkôł? Stôri strij nen wej béł notka. W Petersbùrgù ju lata kò mieszkała cotka. Dwórznicë to nie bëła jizba. Fòrtepiano, na nim nótë i ksążczi. Wszëtkò pòzdrzëcóné niedbało i tak pòmãk. Niepòrządk jaż miło. Stôré nie bëłë rączczi, co wej tak zrobiłë. Tu sprzëti klédzëk biôłi, prawie z tëbla zdjãti do òbùcô, na stółka òpiarcym rozpiãti. A na òknach dënice swójską pôchą blisczé, bòcóni nos, lewkòja, astrë i proliszczi. Rézownik stanął w òknie. Tuwò nowé dzëwò. W sadze, na zberkù przódë zarosłim pòkrzëwą, béł malëtinczi ògardk, stegnama pòrzniãti, pełny krutów anielsczi trôwë, zela miãtë. Na drzewianëch pôlëkach, na krziż zbitëch płotków łiskałë sã blewiązczi blëszczatëch stokrotków. Zôgónczi widzec bëło, prawie co pòdlóné. Sprzëti stojôł fùl wòdë wãbòrëszk blaszany. Le nigdze nie dało sã ùzdrzec ògrodniczczi. Prawie co bëła wëszłô, jesz zybają drzwiczczi swiéżo szturniãté. Krótkò dwiérzi je szlach nóżczi na piôskù. Bez bùcëka bëła i pòńczoszczi. Na piôskù drobnym, sëchim, biôłim czejbë sniegù szpùr wërazny, le cenczi. Wëzgòdniesz, że w biegù chùtczim béł pòstawiony stopką malëtinką przez kògòs, co le zemiã trącył dëcht letinkò. Rézownik długò w òknie zdrząc stojôł, rojący, pësznyma zawiéwama kwiatów wdichający. Skarniã jaż na proliszczi kòscérzi wej skłonił, òczama cekawima pò wigònach gònił i znowa je na drobnëch szpùrach zatrzëmiwôł. Mëslôł ò nich i kògò bëłë òdgôdiwôł. Przëtrôfkã òczë dwignął, z biôłim przëòdzéwkã sprzëti niegò za płotã bëła młodô dzéwka. Lubòtną pòstacëjã jaż do piersë krëje, pòkazywô remiona i kôłpiczą szëjã. Tak reno le Lëtwinka mòże sã szëkòwac. Nie słëchô przed chłopama tak sã wëpùcowac. Tej chòc swiôdka ni miała, założëła rãce na piersach, żebë przëkrëc tak sëkniã na kańce. Włosë w kruzë nie plotłé, leno w copë môłé pòkrãconé, skriwóné w papilotczi biôłé, dzywno strojiłë głowã, bò òd łiskù słuńca skrzëłë jak na òbrôzkù swiãtëch nimb na kùńcach. Twarzë nie bëło widzec. Zwróconô na pòle szukała kògòs òkã, tam dalek, na dole. Ùzdrzała, ùsmiała sã, w rãce zakłëskała i z płota jak biôłi ptôszk na wëdã zlecała, a wiornãła ògrodã przez płotczi, przez kwiatë, pò nym délu òpiartim ò scanã kòmnatë. Nigle spòstrzégł sã, wleca przez òkno, swiécącô, chùtkô, cëchô i letkô, czejbë wid miesąca. Nucąc chwëcëła sëkniã, biegùlkã do zdrzadła. Czej w nym ùzdrza młodégò, z rãczi ji wëpadła sëknia, a twôrz ze strachù i zdzëwieniô zbladła. Twôrz rézownika dosta farwã jaż czerwioną, jak pòrénkòwô gwiôzda, czej sã spòtkô z blóną. Sromisti bòrénk òczë zmrużił i zacygnął. Chcôł tej co rzec, przeprôszac, ale leno dëgnął i copnął sã. Jakòs krziknãła ùrzasnie, niewërazno, jak dzeckò wëlãknioné we snie. Młodi ùrzasł sã, wezdrzôł, le ju ji nie bëło. Szedł lóz i czuł, jak serce jaż jemù walëło głosno i sóm nie wiedzôł, czë gò miało smieszëc to dzëwaczné zetkanié, zawstëdac czë ceszëc. Adam Mickiewicz, Pón Tadeùsz, w tłómaczenim Stanisława Janczi. Ksãga pierszô, Domôctwò. Pón Tadeùsz, chòc młodëc, ale prawã gòsca wësokò béł kòl damów sprzed jegòmòsca. Midzë nim a strëjulkã jedno zaòstało pùsté miescé, jak czejbë na kògòs czekało. Strij nierôz na to miescé i na dwiérze wzérôł, jakbë w żdanim na kògòs béł gwësny i dérôł. I Tadeùsz zdrok strëja do dwiérzi prowôdzôł i z nim na pùstim placu swój zdrok òsôdzôł. Wejle, place zajãté nawkół dzéwczãtama, na jaczé sóm princ mógłbë rzucac wezdrzeniama. Wszëtczé bëlno rodzoné, kòżdô snôżô, młodô. Tadeùsz tam pòzérôł, gdze żódnô nie sôdô. To miescé je wëzgódką. Młodi lubią wëzgódczi. Rozprzeniosłi, do swòji spòsobny sąsôdczi dëcht le pôrã słów wërzekł, do pòdkòmòrzónczi. Nie mieni talerzów, nie leje do sklónczi i pannów nie zabôwiô przez rozmòwë grzeczné, w chtërnëch wëchòwanié je pòznóné stoleczné. To jedno pùsté miescé mani gò i chłoscy. Ale terôz pùsté nie je, bò mëslą w nim gòscy. Pò tim placu skôkało domësłów tësące, jak pò deszczu ne żôbczi pò samòtny łące. Strzód nich jedna królëje pòstac, jak w pògòdã lëlijô jezór twôrz biôłą co dwigô nad wòdã. Pòdelë trzecą jôdã. Pòdkòmòrzi, wejle, narôz wina përznã w skło wlôł pannie Rózelë. A młodszi czej przësënął z talerzã gùrczi, rzekł: Mùszã wama służëc, mòje pannë córczi, chòc jem stôri, niezdarny. Tak tej sã rzucëło czile młodëch do stołu i pannóm służëło. Sãdza, czej z bòkù rzucył zdrok na Tadeùsza, tej pòprawił përzinkã kòlnérze kòntusza, nalôł wãgrzëna i rzekł: Dzys je taczé żëcé, że dajema na ùczbã młodëch do stolëcë, tej sënowie i wnuczi, takô je prôwda, lëdze, mają òd naju stôrëch wicy z ksążków wiédzë. Ju terôz widzã, że młodi cygną cãżczé lata, bò ni ma szkół, co ùczą żëc z lëdã i swiatã. 10 lat mie téż mielë wòjewòdze dóné, òjcu pòdkòmòrzégò, bëlnégò waspana. Czej rzekł, pòdkòmòrzégò cësnął za kòlana. Òn mie radą do służbë pùbliczny spòsobił, z òpieczi nie wëpùscył, jaż człowiekã zrobił. Jô wiedno ò nim w sercu drogą pamiãc noszã. Co dnia za jegò dëszã Pana Bòga proszã. Żlë téż jô na jegò nie skòrzistôł dwòrze, jak jiny, pò wrócenim dodóm zemiã òrzã. Czej drëdżi, wicy wôrtny wòjewòdë wzglãdów, doszlë pózni nôwëższich krajowëch ùrzãdów, jô bënômni skòrzistôł, ù mie tak sã dzeje, wej, nicht bë ni mógł wëtknąc, że doma felëje ùtcëwòscë, czestnotë. A jô pòwiém smiało: Ò, czestnota nôùką nie je letką, małą. Nie letką, bò nié na tim kùńczi sã, jak nogą zdarno wëżgòlnąc, smiéchã witac bële kògò. Czestnota takô, wierã, módnô je kùpieckô. Ale nié staropòlskô, ani téż szlacheckô. Czestnota wszëtczim słëchô, ale kòżdémù jinô. Bò bez czestnotë nie je miłota dzecynnô. Ùznôwk chłopa dlô białczi przë lëdzach i pana dlô słëgów, a w tim kòżdim je jakôs òdmiana. Trzeba sã długò ùczëc, żebë tej nie zbłądzëc i kòżdémù nôleżną ùtcëwòsc wërządzëc. I stôri sã ùczëlë. Ù panów rozmòwa bëła to historiô dëcht żëwô, krajewô, a midzë szlachtą dzeje domôcé pòwiatu. Dôwelë przez to pòznac szlachcëcowi bratu, że wszëtcë ò nim wiedzą, że nie lekceważą. Tej szlachcëc zwëczi swòje trzimôł so pòd strażą. Dzys człowieka nie pitôj, chto òn, chto gò rodzy, z kim òn żił, co pòrobił. Kòżdi, dze chce, wchòdzy, bële nié rządowi szpiég i bële nié w nãdzy. Jak wej nen Wespazjanus nick nie wąchôł pieniãdzy i nie chcôł wiedzec, skąd są, z jaczich rãków, krajów, tak nie chcą znac człowieka rodu, òbëczajów. Dosc, że je wôżny, że téż sztãpel ò nim pòwié. Tedë szónëją drëchów, jak dëtczi Żëdkòwie. Sãdza rzekł, a na gòscy tej wezdrzôł òbjimno. Bò chòc wiedno i mówił gładkò i rozëmno, wiedzôł, że niecerplëwô młodzëzna dzysdniowô, że sã sprzikrzi nawetka nôbëlniészą mòwą. Ale wszëtcë słëchelë bez słowa, bôczlëwò. Sãdza Pòdkòmòrzégò pitôł òkã żëwò. Pòdkòmòrzi pòchwałą gôdczi nie przeriwôł, leno czãstim cziwanim głowë przëtakiwôł. Sãdza damił, le òn jesz cziwanim dôł zgòdã. Tej Sãdzë w czelëcha jich òba wlôc wëpôdô, a dali prawic: Czesnosc nie je môłą sprawą. Czej człowiek ju rozmieje taksowac z wprawą wiek jinëch, ùrodzenié, cnotë, òbëczaje, wnenczas i swòjã wôrtnosc zarôzka pòznaje. Jak na szkaniany wôdze më chcemë sã zwôżëc, mùszimë na procëmną stronã kògòs włożëc. Waspaństwò, wôrtnô je téż ta czesnosc bôczeniô, jaką dlô białków młodi mùsz mają do ùczeniô. Òsoblëwò, czej pani, co je mietnô z doma, wrodzoną widzałosc jasnieje òkòma. Stąd droga do miłotë i stąd sã parłãczi, stôri wej tak mëslelë, rodów zrzesz òd rãczi. Tak tej... Tu le pón Sãdza narôz skrãcył głową, cziwnął na Tadeùsza, minã miôł sërową. Widzec bëło, że kùńczi ju ze swòją mòwą. W nym brzãknął w tobaczérã złotą Pòdkòmòrzi a rzekł: Mój Sãdzo, przódë bëło dëcht jesz gòrzi. Terô jô nie wiém, czë mòda i nas stôrëch zmieniô, czë młodi lepszi, równak widzã mni zgòrszeniô. Ach, jô pamiãtóm czasë, czedë do tatczëznë pierszi rôz zawitała mòda francëszczëznë. Czej tak narôz paniczczi z młodi cëzëch krajów wdzarłë sã do nas bańdą gòrszą òd Nogajów, a krziwdzëlë w tatczëznie Bòga, starków wiarã, prawa i òbëczaje, téż ò warpôk starã. Jaż żôl bëło widzec tëch zżôłkłëch bòkwitników, gôdającëch przez nosë, a czãsto bez cników, òpatrzonëch w broszurczi i różné gazétë, głoszącëch nowé wiarë, prawa, toaletë. Ta rëkòc nad lëdzama wiôlgą władzã miała. Czedë Òpatrznosc Bòskô kògòs ùkôrała, tej pierwi òdebrała lëdztwù rozëm wiedno. I tak mądrzészi procëm mùsznikóm bëlë jedno. Nôród zdrzôł na nich jak na zadżëmionëch grobë, bò ju bënë w sobie czuł zaczątk ti chòrobë. Wrzeszczelë na mòdników, a z nich mòdła brelë, le wiarã, mòwã, prawa, téż ruchna zmienilë. To béł tuńc dlô maszkarów, zôpùstnô rozwòlô, pò chtërny miôł przińc zarô wiôldżi pòst, niewòlô.